Tiko ena vola i Paula ki Filipai. Filipai wase 3, tikina e 7 ki na tikina e 11. E neimami itavi na dauvunau me keimami bulia na neimami ivunau me veiraurau, se rawa tale ga ni keimami dau raica vata tiko kei na gauna eda curuma. Ena gauna e veitauvi kina na mate dredre oqo na COVID-19, ka sa via vula vaqo, e dua na gauna vinaka ni buli vunau. Ena vakasama ni theology, na vakasama titobu ni ka e vakayacora tiko na Kalou ena noda bula na tamata e vuravura, ka da veiraicitaka vata se cava na loma ni Kalou ena maliwa ni veika kece ga eda kaya se yaco tiko vei keda. Au digitaka tiko mai na lesoni qo niu vakasamataka vata kei na veika e kauta mai o COVID-19, na vakacaca ni cagilaba, ka vaka tale ga kina na veidredre e tarai ira tu e lewe levu na wekada ena vuku ni revurevu ni leqa e rua. Ka vaka kina ni da vakananuma na vuravura levu ni da rogoca tiko ena macawa oqo, na kena tubu vakasauri na mate oqo na COVID mai na yasayasa ra veicurumaki vakalevu kina na lewe i vuravura, vakabibi vei keda na lako ni yasana oqo mai California, ya mai San Francisco, Sacramento, vica vata na veivanua era tiko vakalevu kina era na noda kei na veiyanuyanu ni Pasifika, Toga vata i Samoa. Ka vaka kina mai Malevani e Australia ga. Keitou dau vakamuria vinaka toka i vale, so na vanua yabaki keitou vakila na kena tubu cake vakasauri na mate oqo ena dua ga na matanitu ka volekati keda tiko. Au digitaka kina na ulutaga oqo, na noda Kalou sa tiko vata kei keda ena gauna ni noda dredre, se da curuma na dredre, na rarawa kei na mosi. Ena vakasama ni suffering and pain. Na taro dredre ka qai dau yaco kina, e vei na Kalou ena gauna eda sotava kina na rarawa, na mosi kei na veileqa ni da curuma? Where is God in our suffering? Ko na taro levu, kau vakabauta ni dua na gauna ena century vou eda curuma, ka 21 ni century oqo, de na qai dua tale na mataqali mate oqo na pandemic. Keitou mai Waya, na nona Waya keitou sa dau kila tiko, sa dau vunautaka tiko, se bera ni yaco mada mai na COVID, e dau oti e 100 na yabaki ena dau lako mai e dua na mate levu vaqo na pandemic. Baleta a bula kina na neitou vanua. Io, sa vakaraitaki tale tiko ga na tatara ni mate oqo kei na dredre ni veika ena kauta mai, me vaka eda sa vakila tiko na gauna oqo. Eda na qai dau lomatarotaro ni sa yaco na mate, ni da raica, da vakasamataka na veivuvale me ra rai tiko ka sa mate na nodra lewe ni vale se mate na luvedra. Da vakasamataki ira ko ira era sa tauvimate bibi rawa tu mai ni bera na COVID, so na mate lelevu vaka na cancer. Na mataqali taro oqo ena dau tarogi tiko. Na gauna e yaco kina na cagilaba, na uneune, veivakarusai, ka vakacacani na veika eda taukena. Era taroga vakalevu duadua na tamata lotu vaKarisito na taro oqo, ka vaka kina na lotu vakaJiu. Baleta na noda Kalou oqo, koya Kalou eda vakabauta ni buli lomalagi kei vuravura, kei na bula taucoko ga e tu vua, ka dodonu me solia na gauna oya. Na taro e dau yaco oqo na gauna e tarai keda kina na rarawa levu, na dredre kei na mosi, ka da vaqaqa matua se e tiko li e vei na Kalou ko da vakabauta tiko. E bula tiko li? Eda vataroga sara ga na nona bula, his existence. E bula tiko na Kalou levu oqo? E vakila tiko li na ka e tarai keda se yacovi keda? Oya na taro ni vutugu, e taro tara na yalo ni tamata, vosa bibi. Ni sega ni vakaibalebaletaka rawa na veika e yaco vua. E taro ni tamata vakabauta ka kila ni tu vua na nona Kalou na kaukauwa me kauta tani na rarawa, na suffering kei na mosi, na pain e yaco tiko vua. Ia ni vakatataro e qai galu na Kalou koya e vakabauta oqo. Sa na lako mai kina na vanananu. Na Kalou oqo e sega beka ni via nanumi au? E vakila tiko li na ka e yaco tiko vei au? O Elie Wiesel e dua na turaga Jiu a soli vua na icovi cere na Nobel Prize, Peace Prize, 1986. E talanoataka tiko na nona ivola na Night, na nona vesu, nodra vesu vakalewe ni koro mai vei ira na lawalawa se na mataivalu ni Jamani ena lewa saurara nei Adolf Hitler ena Third Reich. Na gauna era sa kau yani kina oqo mai Romania, dua na matanitu mai Europe, sa oti era sa qai kau ki na keba levu mai Auschwitz mai Poland, e tiko kina e 40 na keba lelevu. Ka dua na iwase levu era dau kau ga yani, sa ra biu sara ga vakadodonu i na gas chambers. Vanua tu kina na kasi gaga me ra sa vakamatei, na gone taucoko, gone lalai taucoko na vanua era biu kina. Na yalewa, ke raici ni ra sega soti sara ni ra na yaga vakalevu, sa vanua tale ga era biu kina vakalewelevu. Na gauna sa curu yani kina, rau sa qai voto rau vata vakaveitamani, sa rau raica sa kau o tinana me lai vakamatei, sa kau o tinana lailai. O ira na tagane era sa qai biu tiko, na gauna ga era sa lai malumalumu, era sega ni yacova rawa kina na ivakarau ni cakacaka ko ratou vinakata o ratou na turaga ni valu. Na gauna tale ga era sa na mai biu kina ena gas chambers me ra sa vakamatei tale ga. Gauna se qai yabaki 15 voli kina na cauravou, na turaga o Elie Wiesel. Sa qai kau mai dua na gauna me rau mai, me ra mai raica tale o ira e dua tale na ivakarau ni veivakararawataki ni bera ni ra vakamatei e dau vakayacori. Rau kau mai rua na turaga, rau sa mai vakaliligi na kuna. Kau tale tiko mai dua na gone tagane lailai, se qai via yabaki 12. Mai lili tale ga. Sa qai waraki ga me laubili na idabedabe se na ka eratou butuka tiko. Na gauna ra sa mai yatuni tiko kina, sa rogoca o Wiesel e dakuna ni taro, taro sara ga ni vutugu ni yalona e dua vei ira na Jiu qo. Where is God? Sa mani laubili nodrau idabedabe na ratou tolutolu, io, o rau na turaga rua rau sa mate sara ga i kea, baleta sa tarai rau vakalevu na mosi ena oca ni veika e yaco tu vei ira na veisiga. Na gone tagane qo qai via veimama tale ni aua na nona bula. Sa qai veitaravi tu ni sa laurai tu na nona mosi, nona osi, nona rarawa. Sa qai veitaravi mai na taro e dakui Wiesel, where is God? Ka o koya via yali sara ga na nona vakabauta na Kalou levu oqo. Dina ga ni Jiu, koya e tugani tu e lomana, e yalona, ni ra se qai lalai mai na nodra vakabauta na Kalou levu oqo. Ia au vakacavuta tiko oqo na iyacoyaco ni vanua e yacova na tamata ni da curuma na veidredre vaka oya. Na taro ni vutugu era taroga e milioni vakamilioni tale ga e vuravura edaidai. Ni ra curuma na buca ni yaloyalo ni mate, ka ra kau vakavicasagavulu, me ra sa kau tiko, me ra sa kau. Ni ra sa biuta na valenibula me ra sa lai bulu, ka sega ni macala na ivakarau ni veibulu e caka vei ira. Levu ga era vakamai. Ni ra taroga oti ga na taro ya, e vei na Kalou, ka ra raica vata kei na dredre kei na rarawa kei na mosi e sotavi tiko. Taro sara na taro vakamai, na taro ni a cava e vakavuna oqo. The question of why is always there. Why, Lord? Na cava e yaco kina na ka oqo? Dau raica tu na kena rawarawa me da veisiko e valenibula, se ni mate e dua, tauvimate bibi e dua, se coqa e dua, da veiwekanitaka sara kei na ivalavala ca. Tamata ivalavala ca. Au na via sauma mai na iVola Tabu na ivakarau ni vakasama vaka oya. A cava na vuna e yaco kina na uneune, ka ra mate kina e udolu vakaudolu? A cava na vuna e yaco wasoma kina na cagilaba, na waluvu, na ualoka, na sunami? A cava na vu ni virus, na veivaluvaluti kei na vakacaca? E rua na kena isau au na biuta mai, vakayavutaki vakaiVola Tabu. E sega ni volai me matata na kena volavolai, na gauna au wilika kece kina iVola Tabu niu soqona, matata sara ga mai na rua na ka oqo. Matai, na lawa levu ni vuravura, the law of nature. Ka ilesilesi ni Kalou me yaco na veika lelevu e tu wavoliti keda, ka tara na ulunivanua, na uciwai, na wasawasa. Tekivu mai na maliwa lala, vanua mamaca, kauta yani ki na loma ni sauloa. Na ruku ni lawa oqo na dau yaco kina na cagilaba, uneune, waluvu, dausiga, ualoka kei na vuqa tale. Na tau ni uca, na matanisiga kei na cagi, na draki vinaka kei na draki leca ni vanua. Na cagi eda gadreva me da vakacagicagi kina ena gauna eda katakata kina ena gauna ni draki vinaka, sa vuki me cagilaba, ka vakatubu leqa na gauna e cagi leca kina. Na uciwai lailai, ka da dau takiva kina e dua na bilo se da via vakaliliwa kina me da sili kina ena gauna ni draki vinaka, eda sa rerevaka na kaukauwa ni tubu ni wai kei na kena drodro ena draki leca. Na drau ni kau taucoko e drokadroka, ia era duidui. So e kakana, so e wainimate, so e yaco kina na mateni kei na yali ni yalo. Eso na drau ni kau o rawa ni vakaisulu kina, ia tovolea mo vakaisulu mada na drau ni salato. Era tautauvata kece tiko ga, ra drau ni kau kece tiko ga. Oqo era vakarurugi tu ena ruku ni lawa levu. Ko na law of nature au cavuta tiko oqo. Ko e dua na ika dau rerevaki vei keimami mai yanuyanu oqo, ko e dau tiko ga i loma ni qara e ruku ni veicakau. Tamata batigaga. Ke saqa tale ga vakaca e dau gaga. Ia vei ira eso oqo na ika talei duadua, na dabea. Dua tiko ga na ika, dua na yasana oqo, dua na yasana oqo. Ko na pi kei na oni, ko rau na manumanu lalai dau katimosi, ka soli tu vei rau na itavi bibi ni rau tokitaka mai na ka e vatububula se vatubura tale e dua tale na vu ni seni rosi se vu ni kau cava, mai na senikau oqo, ka vukataka, lai biuta ena senikau oqo. Stigma ni senikau oqo sa qai vatubura, qai lako i kea na sore ni kau ya me lai tubu tale kina e dua na senikau vou. Au vakacavuta tiko oqo na lawa levu ni vuravura, ka vakotora tu na Kalou ni oti nona bulia na ka kece ga. Sa toka oti na lewa oqo, sa qai bulia muri na tamata. Vosa bibi. Dina ni soli kina na tamata me bulia, mo lewa na ka kece ga. Ia na ibulibuli ka qai bulia muri qori, koya e lewa tu na ka kece ga, e vakarurugi tale tiko ga ena lawa levu oqo, the law of nature. Ena tarai koya tiko na revurevu ni lawa levu kei vuravura, na cagilaba, na uneune, na waluvu, na sunami, na tauvimate bibi, na veimataqali tauvimate e vuqa, vaka kina na virus. Qo sega ni qai matai ni virus me vaka era dau vakamacalataka o ira na turaga marama vuniwai. E vica vata tu na veimataqali virus. Ia na imatai ni yavu vakaivolatabu, na lawa levu. Ka virikotora tu na Kalou na noda vuravura levu. Na ikarua ni yavu e dusia na iVolatabu, sa i koya na galala e soli tu vei iko vata kei au, na galala e soli tu vua na tamata. Gauna rau voroka kina o Atama kei Ivi na ivakaro mai na were, rau qai biubiu tiko mai na were, sa rau kauta vata tale tiko mai na galala me rau mai vagataka na vanua rau bula kina. Ka soli kina vei keda na galala na tamata, vosa bibi, ni vakatulewa. Me baleta na drau ni kau me da kania, mo kania oqo mo bula kina, se mo kania oqo mo sese kina. Na galala me da vakarau ni sa tau na ivakaro ni cagilaba, vakavakarau. Mo muria se mo kakua ni muria. The freedom to choose. Mo cakava se mo kakua ni cakava, e tiko ga vei kedaru. Na galala ni vinaka kei na ca, kila sara ga kedrau duidui. Na galala ni bula kei na mate. Na veisau ni draki e vuravura, na climate change, e dusia na nona vakayagataka vakasivia na tamata na galala oya. Sa lai yacova me sa buli koya ga vakai koya na tamata me sa Kalou. Na gauna sa via taura kina na tamata na itutu vakalou. Na ivalu lelevu kece e vuravura, mai na itekivu ni bula ni tamata me yacova mai na gauna oqo, vakavuna tiko ga na tamata ena galala ga soli tu vua. Era mate kina e milioni vakamilioni. Na tete ni mate COVID-19 e dua tiko ga na iwase levu ni kena vatetei vakatotolo. Koto ga vei ira na veiliutaki na veimatanitu na kena vakatulewa. Sa ra vosa ga o ira na kena dau, sa sega ni muri, qai kidacala era sa tubu vakasauri. Gauna ga e matata vakavinaka kina vei keda na yavu e rua oqo, sa na vakalailaitaka na noda taro se lomatarotaro, e vei na Kalou? Where is God? Na gauna ga da understand-taka kina na veika e biuta tu o koya, o qai raici iko kina ni ko dua ga vei ira na milioni vakamilioni oqo. O iko tale ga e dua tale ga vei ira na ka bula era tu wavoliti iko, ka bulia na Kalou. Mo vaivotavota vata. Na Roma wase 8, tikina e 19 kei na 21, vakaraitaka tiko o Paula ni sa wawa vakadede ko vuravura. Sa vutugu na vuravura oqo. Mai tekivu mai na gauna rau talaidredre kina o Atama vata kei Ivi, rau cemuri mai ya. E vutugu tu na vuravura levu oqo ni vaivotavota tu ena cudru oya. Curse. E tiki ni curse kece tiko oqo ko na veika e yaco tiko oqo. Oya na ka e dusia tiko na ivola vei Jope. Na ivola oqo vei Jope, sega ni vola ko Jope. Jope, rai biu tiko vakayaloyalo na irairai ni dua, me kila tiko kina na tamata na veika e biuta tu na Kalou, kei na nona dodonu vakalou, his sovereign justice, se his sovereign will, kei keda na tamata na ibulibuli. Na Kalou levu na dauniveibuli, kei na tamata na ibulibuli. Ka vuqa na gauna e rawa ni da vakatarotaroga. Ka na italanoa sa wiliki tiko nikua. Sa vakacacani mada e liu nona iteitei, vakacacani nona iyau, era vakarusai taucoko nona manumanu. Oti eratou sa qai vakamatei taucoko na luvena. Se rawa ga vei Jope me kaya, au a luvai wale niu a lako mai na kete i tinaqu, au na luvai wale tale ga niu sa suka lesu. Sa solia ko Jiova, sa kauta tani tale ko Jiova, me vakavinavinakataki ga ko Jiova. E nona kece tiko ga na lewa. Lai yacova ni sa kaya vei Jope na watina, vakaivei mo sa boletaka tiko ga, o via taura tiko ga, o via qumia tiko ga nomu yalododonu? Come on. Curse your God. Vosa vakacacataki koya ka mate yani. Mo vakaibalebale cake vei iko. Qai sauma o Jope, ko sa vosa me vaka e dua na yalewa lialia. E vakaivei me da sa rawata ga na ka vinaka mai vua na Kalou, ka sega na dredre kei na rarawa? Dua na leqa levu ni tamata lotu oqo. Nanuma tu ga ni da sa mai qarava na Kalou levu oqo, na ka vinaka kece ga me lako mai vei au. Ko guilecava na nona tamata na Kalou, o ira na Isireli, ka ra curuma tu na dredre ena veitabagauna duidui. O nanumi Jisu Karisito ni sucu beci, qai curuma tu na 30 na yabaki kei na iotioti ni tolu na yabaki, kei na veika rarawa e laki sotava me qai lai yacova ni vakamatei ena kauveilatai. Ka tiko o koya, e vakaivei me da sa rawata ga na ka vinaka mai vua na Kalou, ka sega na dredre kei na rarawa? Tamata vakabauta dina e dei tiko ga na nona raica na Kalou levu oqo, na iyaloyalo e dusia tiko o Jope, ivola i Jope, ena maliwa ni dredre, na mosi kei na rarawa. Karua ga ni vakasama, na Kalou sa tiko vata kei keda, e sega ni tu tani, e curuma vata kei keda noda rarawa, noda dredre kei na noda mosi. Ni oti na ikarua ni valu levu na 1945, ra mate kina na 6 na milioni vakacaca na Jiu. Ra sa veivosaki, ra veitalanoa o ira na vuku lelevu, o ira na tu vinaka vakavakasama, o ira na rarama vakavakasama, vakatokai na philosophers. O Friedrich Nietzsche, e dua na vuku ni Jamani, matanitu o Jamani, koya sa qai vakabulabulataka e dua na ivakavuvuli that God is dead. Ena ulutaga, the death of God. Sa mate na Kalou. Sa qai tubu tale ga kina eso na vakarau ni theology, the theology of a dead God. Sa kena vakasama ni sa mate na Kalou. Sa qai laveta o koya na rarama ni vuku vakavakasama na Enlightenment mai Europe, me sa vakasosomitaka na Kalou na vuku vakavakasama. Sa levu na ka yaco mai na Enlightenment ya, sa qai toso tu mai, mai curuma na bula vou ni modernism, sa da mai yacova oqo na postmodernism, se sa oti tale beka. Ena vakarau ga ni vakasama kei na cakacaka ni vakasama. E vakayacora oqo o koya na nona rai lesu ka raica na nodra vakamatei vakaoya na milioni vakamilioni, kei na nona sega ni veivuke rawa na nodra Kalou na Jiu me vakabulai ira. Ia e guilecava se sega sara beka ni kila na turaga oqo, philosopher oqo, Friedrich Nietzsche, ka o koya e guilecava ni ko ira na Jiu oqo nodra draki ga ni bula, a ra sa curuma oti vakavuqa. Era mate vakayauyau mai Ijipita, era lai mate vakayauyau mai Papiloni. Vo e 68 na yabaki me sucu na Turaga, dua na turaga saurara, a veiliutaki e Jutia, ra vakamatei vakayauyau kina na Jiu. Ni oti tale 70 na yabaki mai na sucu ni Turaga, se na nona mate na Turaga, e curumi Jerusalemi o ira na matanitu ni kai Roma. Na ka vata ga e yaco na Nepukanesa, ena Veiyalayalati Makawa e caka tale. Vakarusai na koro, vakarusai na vale ni soro, vakamai na bai, ra qai cemuri taucoko na Jiu. Nodra cemuri tu ya, ra lako tu na veiyasai vuravura, era qai lesu tale i nodra vanua na 1948. Koya se qai yabaki 70 tiko kina nodra tiko ena vanua tabu mai Isireli, o ira na itaukei ni vanua ya sa ira na Jiu. Ya na ka ra sa sotava oti. Dua na dau ni theology e tubu na gauna ya me vakasota kei na vakasama ni sa mate na Kalou. Qai biuta o koya na nona ulutaga se na nona ivakavuvuli kei na nona ivola, the suffering God. Na Kalou ka sega ni tu tani is here with us, suffering with us, the believers. Whether we be sick, we are under the storm, se na cava levu ga e yaco ena vuravura oqo, na Kalou levu oqo e sega ni tiko tani. E tiko sara ga vata kei keda. Koya vakatokai kina na gone ya, vakatokai koya ko Imanueli, kena ibalebale, na Kalou sa tiko vata kei keda. Koya, raica vinaka sara tiko ga na veika e yaco. Mo macalataka tiko na Jurgen Moltmann, ni sega ni se mate se tu tani na Kalou, e bula vinaka sara tu ga ka cakacaka tiko. E vakaitavi vata sara tiko ga o koya kei ira na nona tamata ena rarawa kei na mosi era curuma ka sotava. Kemuni na wekai keimami, o ni tiko na veiyasai vuravura, na veivanua e tatarani kina na mate oqo ka volekati kemuni, so beka o ni kila na wekamuni. Veiqase naba dua eda masulaki koya tiko, ia talei ni da veitalanoa tiko kei koya. Na rarawa, na dredre, na mosi, veitaqataqai ga me vaka na ka e yaco vei Jope. Rau veikau kei na radi ni vale. Sa lai takali mai Idia, rau qai sogo tu mai Idia me voleka ni rua na vula. Rau lesu mai, sa mai toka tale qo na dua na valenibula e Viti. Eda raici koya. Qase naba dua, keimami boletaki kemuni. Oya na vakabauta ni gauna oqo. Koya e raica na Kalou, e sega ni raica ni cecere na mate, se na dredre e curuma se sotava. He goes beyond it. His sights are set on the Almighty. Na Kalou ka sa tu vua na kaukauwa kei na bula. Ke vakanuinui vinaka tiko yani, o na yaco mai, eda na mai sota. Ka keimami kila ni sa sega ni yawa. Io, na Kalou levu oqo e kaya vei Eka, vei keda duadua tu, individuals. Eka, cava sa manati iko? Au sa rogoca na domo ni gone. Au na vakalewe vuqataki koya vei ira na lewe vuqa. Sa ira na Jiu, kaya vei Mosese o koya, au sa raica dina na nodra rarawa na noqu tamata, kau sa rogoca tale ga na nodra tagi ni vutugu. Ia kau sa lako sobu mai meu vakabulai ira. Eratou vosavosa na itokani nei Jekope, nei Jope. Na vakawilika e vica sagavulu na wase ni vola, ratou vosavosa tiko vei Jope. Sauma, ratou vosavosa tiko. Viavia va, lima na wase ni vola, sa qai vosa tale ga ko Jope. Qai via tolu, va na wase ni vola, dua tale na turaga e takoso mai, kedratou ikuri na le tolu oya. Se baci solia tale ga nona vakasama vakavuku, with all philosophical ideas about life. Oti ya sa qai mai dua tu na galu. Then there was silence. Sa qai rogo mai na domo ni Kalou. Vaka ga mai qo na rogo ni domo ni Kalou. Ko cei oqo sa vakabutobutotaka na lewa? I Jope, o cei mada o iko mo sa bau vakatarotarogi au mai? O a tu mada mai vei niu bulia na lomalagi kei na vuravura? O a tu mai vei niu tuvana taucoko na ka kece tu oqo mo ni bula kina? Via tolu tale ga na wase ni vola e vosa tu kina na Kalou. A laki tinitini ga, sa vakatutusa ko Jope, sa veivutuni, sa qai dua na rarama vou. Sa kaya o koya, au na tu cake ena siga sa na lesia kina ko koya, meu na tu cake. Se ni cavacava ni lakolako oqo, eda na davo, eda na osi vata tiko ga ena noda rarawa se na noda mosi. Gauna dredre ni sa toso tiko mai o Asiria me vakarusai Isireli, a qai tau tiko na vosa vei Apakuki. Ia ke sa sega ni seraki na lolo, ka sega ni vua mai na veivaini, ka sa yali na vua ni olive, ka sa sega tale ga ni tubura na kakana na veiwere, ke sa mani yaco sara ga na dausiga, na lauqa, na dredre, me sega tale ni dua na ka e bula, ka sa sega ni vua na ka e dau solia mai vei au na vuana, ka muduki tani mai na bai na qele ni sipi, ka sega na pulumakau ena loma ni bai, au na rekitaki Jiova ga. By faith, I will still have joy for the Lord. Kau na marautaki koya na Kalou na noqu iVakabula. Sa vu ni noqu kaukauwa ko Jiova na Turaga. Ena cakava na yavaqu me vaka na nodra na me kila, mai na vanua lolobo kau davo, kau osi voli kina. Ia ena kauti au tale ko koya meu lako voli ena noqu veitikina cecere. Vosa ni veivakadeitaki oya vei keda na tamata vakabauta. Kemuni ni curuma tiko na dredre eso, wiliwili ni sa sega na nodra cakacaka sa cavuti tiko, ni viavia tiko ena 150,000 era sa biubiu mai. Vosa vei Apakuki, sa rairai oti mai na veika dau nuitaki, veika da dau vaivotavota tu kina ena gauna vinaka. Vosota, vosota vakalailai, curuma, ena dua na siga ena oti mai. Sa na qai tu tale na nomu Kalou, vakalesui tale me vaka ga vei Jope, vakaruataki na veika kece ga tu vua e liu. Ka na Maciu wase 11, 28, 30: Dou lako mai vei au, kemudou vakadua ga sa oca, dou colata na icolacola bibi, na dredre cava ga e tu vei kemudou, dou lako mai vei au. Ka tiko na Filipai wase 4, 6 ki na 7: Dou kakua sara ni lomaocaoca. A dua na ivakaro. Kevaka lomaocaoca oya, o talaidredre tiko. Kakua sara ni lomaocaoca ena ka kece ga, me vakatakilai vua na Kalou. Vakatakilai tiko ka kece ga, lalai se lelevu. Ena masu, na kerekere, na cikecike, kei na vakavinavinaka. Ka na Joni wase 16, tikina e 33: Au sa kaya, dou vakacegu, dou na sotava e vuravura na rarawa. Troubles and suffering you will meet in the world. Ia dou vakacegu, au sa vakamalumalumutaki vuravura oti. Na mate nei Jisu ena kauveilatai, sa colata vata kina o koya noda rarawa, noda mosi, noda dredre, noda mate. Sa colata taucoko ena kauveilatai. Na nona veivakataudeitaki oya: Dou dei, dou tudei, au sa vakamalumalumutaki vuravura oti. Keda kece, duidui na rarawa eda sotava, so e lailai, so e bibi toka, so e bibi cake sara vakalevu. Eda vakadeitaki keda ni noda Kalou sa tiko vata kei keda, e raici keda ka rogoci keda. Ia sa tu vakarau me vueti keda. Sa noda icavacava, noda ivakadei, na nona tucake tale mai na mate. Ka kina Filipai wase 3, tikina e 10, cava kina noda lesoni nikua: Meu kilai koya kei na kaukauwa ni nona tucake tale mai na mate, ka me keirau veitokani vata kaya ena ka rarawa. Sega niu tu ga vaqo, au sa vacirisalusalu cake i lomalagi. Meu curuma mada na kena rarawa. I have to suffer first. Me vaka ga na nona suffer koya. Keirau na qai vaivotavota ena tucake tale mai na mate. Na bula tawamudu e noda. E mani rawai keda so na mate, tarai keda tiko e valenibula, ni vakarorogo tiko mai kina, se na veidredre, eda na mate kece. Ia sa noda na bula tawamudu. Vakataudeitaki keda ga ena noda vakabauta na Gone o Jisu Karisito, na Gone Turaga o Jisu Karisito, ka soli tiko na bula, vakabauti koya, vakadinati koya. Koya na itaukei ni bula. Ko na bula sa yalataki tu me ra vakaivotavota kina ko ira kece sara era dina vua. Io, meu kilai koya kei na kaukauwa ni nona tu cake tale mai na mate, ka me keirau veitokani kaya ena nona rarawa kei na nona mate. Oti meu qai vakaivotavota tale ga ena nona tu cake tale mai na mate. A me sa noqu takete. That's our destiny. Sa i koya na noda tu cake tale mai na mate. Duidui na vanua eda dui tu kina. Eda rogoca vata tiko na vosa ni Kalou ena siga levu nikua. Sa veivakataudeitaki tiko ga yani, vanilotu levu na Centenary. Ni dei tiko na nomuni vakabauta. Ni ceguvi tiko na kaukauwa ni nona Yalo Tabu na Kalou, a sa veiliutaki tiko ena nomuni bula. Vei kemuni kece na tamata lotu, ni kakua ni tiko vakadua, soli tiko ga na itukutuku vinaka, wasei tiko na itukutuku vinaka vei ira era lecava tu. Ka ni COVID qo, e dua ga na gaunisala, kacivi keda vakavinaka kina na Kalou. Me da raici koya tale mada, da raici keda na kena dodonu ga me da raici. Au kaya toka vei ira na turaga marama lewe ni standing committee, ni komiti ni cakacaka levu. Ka talei ni da dau lako na veikoronivuli talatala, matai ga ni lesoni dau soli mai. Kila mada ni sa Kalou na Kalou, daru kila ni daru tamata. Sega ni rawa vakadua na tamata oqo me lai Kalou. Eda na calata kina na kosi. Da vakadeitaki keda tiko ga, sa Kalou ga ko koya, ka da tamata tiko. Ka da vakararavitaki keda tiko vua na Turaga sa solia oti nona bula, sa colata taucoko noda mosi, noda dredre kei na noda rarawa. Sa tu cake na qaqa, sa tu cake tale ga, na nona tu cake sa nomu tu cake, kei na nona bula sa nodaru bula. Ena yaca ni Kalou na Tamana, Jisu Karisito na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu. Au na kerea tiko na sere 80, me vaka ni sa kila. 80 ni sere, dei tiko ga.